Anwa ur yessinen ara Meqqran Bucnaf? Di tmurt n Leqbayel merra, anda yella kra n win yessen lbirra neɣ un coup de temps en temps, yessen Dda Meqqran. Acku ma yella walbeɛḍ yess akka l'alcool de temps en temps yernu ur yeswi ara di ttberna Meqqran Bucnaf, ḥṣu-k-id iruḥ-as wazgen deg wayen i d-icudden ɣer tiẓeṭ n leɛwayed n tmurt. Ccɣel am win iruḥen ad d-iḥuǧ, ur yewwiḍ, ur d-yewwiḍ. Meqqran Bucnaf d argaz lɛali, lqedd, amegreḍ, tuyat 2 lmitrat, aɛrur, idmaren, deg-s tawwurt, deg-s imnaren. Mi ara d-ibedd ɣef tewwurt n ttberna-ines, yettaččar-itt akken yettaččar ufrux tamellalt-ines. Liqal zik, ulac wi yessnen Buzgan. Yeqqim kan akken d axbun, yewwet-it ssix. Seg wasmi i yelli ttberna-ines Dda Meqqran, dinna nnig txerrubt uqbel luḍa n yiɣil, teqqel Buzgan d la capitale n tmurt n Leqbayel. Lɣaci ttemǧaǧin-d ɣer dinna am iweḍfen. Yernu ulac skeɛrer, Dda Meqqran yettawi-d sselɛa d lɛali-tt, ma yenna-yak walbeɛḍ diri-tt, ḥṣu-k-id ur yessin ara ad yessew. Ad s-tewteḍ yiwen uwiski ɣer Dda Meqqran, ad twaliḍ Butefliqa iceṭṭeḥ lǧaz netta d Xalida Tumi. Dda Meqqran yuɣ akk iger-nni anda yebna ttberna-ines, yerna diɣent yuɣ tiselnin akked tzemrin, ixdem-as tamazirt deffir-nni, tettelhay-d yes tmeṭṭut-ines. Tameṭṭut-agi-ines yewwi-tt-id si Teẓrut, sawalen-as Faḍma Bucnaf, asmi i tuɣ Meqqran Bucnaf, qqlen sawalen-as Faḍma Bucnaf. Ttɛicen akkenni, ahat wwḍen 20 iseggasen ayagi. Ur sɛan ara dderya, d acu kan yiwen ur yeẓri ara sɣur wanwa i d-tekka, neɣ anwa ur yettarwen ara. Teqqim kan akken tserriya gar-asen, ur tt-id-nnan i yiwen. Ihi Faḍma Bucnaf txeddem tamurt, tettṛebbi tiyuzaḍ, teznuzuy timellalin, teznuzuy daɣentik iyuzaḍ. Ticki ur yewjid ara Dda Meqqran neɣ yesɛa ccɣel akka amecṭuḥ, tettadded-d dinna di ttberna, tesserbi i yikelyan-nsen. Tura Meqqran Bucnaf mačči d wagi i d isem-is n ṣṣeḥ. Fkan-as-t alaxaṭer yezga ucnaf deg imi-s. Mi ara s-d-isserbi i walbeɛḍ tabyirt neɣ awiski, arju kan dagi ad d-lliɣ une petite parenthèse, neɣ akka qqaren akken gar snat tacciwin, Imaziɣen-agi i icekken akka ɣer le néologisme-agi absurde, tabyirt neɣ lwiski. Amek ara s-tgem isem tura s tejdiṭ-agi-nwen? Ah, tesmektayem-iyi-d yiwet a ɛemti akkenni, ad s-tiniḍ, a ɛemti, amek ihi Dda Muḥend mazal-it kan akken yess lbirra? Ad k-tini, d lekdeb, amek akkagi yess lbirra? Ah ya ɛemti, iḍelli i t-ẓrant wallen-iw, netta ass kamel yesluddum, teqqareḍ-iyi-d. Ad k-tini ɛemti, d lekdeb, ur yess ara lbirra, d aman n temẓin kan i yesses, yernu yenna-yi-d lhant i tgeẓẓalt. J'espère tfehmem acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Ad d-nuɣal ɣer Dda Meqqran. Ihi, nniɣ-awen-id, Dda Meqqran mačči d wagi i d isem-is n ṣṣeḥ. Qqaren-as Meqqran Bucnaf, alaxaṭer yezga ucnaf deg imi-s. Mi ara s-d-isserbi i walbeɛḍ tabyirt neɣ awiski, ad as-yini, d acnaf a mmi-s xalti, d acnaf. Dewwer-d Lezzayer kamel, ur d-tettafeḍ ara yiwen yesɛan lbirra am tagi. Ad k-teslil agerjum-ik, ad tessired akerciw-ik, ad k-ternu ijeɛbuben-ik. Lɣaci yetteɛǧab-asen lḥal, dɣa ad s-id-yerr winna, d acnaf a Dda Meqqran, d acnaf. Dda Meqqran ad yettaḍsa kan. Ad twehmeḍ amek i tewwi tberrakt-agi anda yezdeɣ akka. Sɛan snat texxamin, yiwet yezdeɣ-itt, yiwet yerra-tt d ttberna. Ifreq-itent ukunṭerplaki, ixdem-as la cave d akessar-nni anda yettarra tiqerɛatin, yesṭuki diɣent ayen nniḍen. Win d-iɛeddan syenna ilaq ad yeḥbes akken ad yesew un coup. Bien sûr, Dda Meqqran diɣentik ilaq ad yesew un coup ula d netta, ilaq ad t-id-yakumpani. Dɣa ass kamel ad t-id-tafeḍ yecceɛceɛ, ad yeqqim kan ad yettaḍsa. Iḥemmel surtout abeɛda mi ara d-mlilen akka sin neɣ tlata iḥemmlen awal. Yiwwas imlal-d ɣer dinna Uremḍan n Ḥura akked Ceɛban n At Yesɛed. Yenna-yas Uremḍan n Ḥura: "Teẓriḍ a xali, tura di ddunit-agi kulci d aḍeggal-ik. Ma yesɛa-ten uḍeggal-ik, ad teḥluḍ, ad yeḥlu uxxam-ik, ad ifak fell-ak lḥif." Yenna-yas-id Ceɛban n At Yesɛed: "D ttɛeddi, d awal ttɛeddi a mmi-s xalti." Ataya ikcem-d Meṣṭafa Mḥagga, yenna-yasen: "Awi-d fket-iyi weɛda." Yenna-yas Uremḍan n Ḥura: "Qqim dagi tura ad testeɛfuḍ, ad tesweḍ tabyirt." Yenna-yas Meṣṭafa Mḥagga: "Uhu, nekk fket-iyi-ten-id idrimen." Yenna-yas Uremḍan: "Aha tura, qqim ad tesweḍ tabyirt, ma tekkreḍ ad truḥeḍ ad k-d-nernu idrimen." Yeqqim, isserbi-yas-id Dda Meqqran tabyirt, iswa nnefs ɣef yiwet n tikkelt. Netta Meṣṭafa Mḥagga ssnen-t akk dinna deg uḍewwar-nni, ama di Buzgan, ama deg Iɛeẓẓugen, ama deg Yillulen Umalu, ama deg Wat Yeǧǧar. Inṭeq ɣur-s Uremḍan n Ḥura, yenna-yas: "Amek a Meṣṭaf? Sliɣ txeṣrem kunṭra Igersafen deg uṭurnwar-agi i iɛeddan akkagi." Yenna-yas Meṣṭafa Mḥagga: "Iḥeqqa Rebbi ar 2-0 i sen-nefka." Yenna-yas Uremḍan: "Mi sliɣ tewwim tamɣart, teɣra-yawen ttehjija di lesṭad-nni-nwen ɣef 12 n yiḍ, ɣef wayagi i trebḥem." Yenna-yas Meṣṭafa: "Iḥeqqa Rebbi ar d ikteb, iḥeqqa Rebbi ar d ikteb. Ur aɣ-zmiren ara Igersafen, suffɣen-d fell-aneɣ ikteb. Yernu keččini tumneḍ-ten, iḥeqqa Rebbi ar keččini ar d tamuẓẓiḍt." Meṣṭafa yerfa, iḍegger tabyirt-nni, yeffeɣ-d. Dda Meqqran yettaḍsa, as-tiniḍ d aɣyul mi ara yesreɛruɛ. Akken kra imi ifuk Dda Meqqran Bucnaf taḍsa, inṭeq Ceɛban n At Yesɛed ɣer ɣur-s, yenna-yas: "A xaṭi Meqqran, muqel kan ma wejdent tmezzazin-nni ad ruḥ ad kkreɣ." Dda Meqqran a s-iserreḥ diɣen i tikkett taḍsa. Argaz yecceɛceɛ, ur yeẓri akk anda ddant. A s-yessiwel i Faḍma ad as-yini: "Wa xaṭi Faḍma, awi-as-id timezzazin i urgaz d aɛzizi ad iruḥ s axxam-is." A sen-d-isserbi ankus ɣur-s ad as-d-inin: "D acnaf a Dda Meqqran, d acnaf." Timital n Meqqran Bucnaf teḥrem lukan ad as-d-teqqneḍ tasitirt n lbirra ad tt-yessew. Ticki i d-yemlal akka albaɛḍ yettnecraḥen ad as-d-yini: "Amek akka a Dda Meqqran? Aḥeqq Rebbi lɛalamin ar iɛedda fell-ak d uzaylal. Annect-agi akk n lxir keččini ur tesseḍ ara." A s-id-yerr Dda Meqqran a s-yini: "Premièrement, teḥrem di ddin n Lislam. Deuxièmement, rẓaget. Tis tlata, ilaq ad d-xedmen tiqerɛatin annect n tbutayin n lgaz yellan di la cantine, a sent-id-rnun atyut, acku aɛebbuḍ-agi-inu i sɛiɣ akkagi, ur zmireɣ ara ad knuɣ akken ad d-ddmeɣ tayeḍ." Dda Meqqran a s-iserreḥ diɣen i tikkett taḍsa alamma yetteffeɣ-d wawfa deg imi-s. Ḥemmlen-t lɣaci d ayen kan, ḥemmlen-t yernu ḥaca ɣef teḍsa-agi-ines. Argaz yeskuli uzayed deg Iɛeẓẓugen teqqar. S wacu i t-ḥemmlen diɣen medden? Mi ara s-slen yettnaɣ d tmeṭṭut-is. A s-tiniḍ akken i s-yenna akken Sliman Ɛezzam, d ṭṭemma neɣ d agerruj ay ufan. Tzemreḍ ad d-truḥeḍ ad txellṣeḍ rien que bac ad sen-tesleḍ ttnaɣen. D imenɣi yal ass, acu kan Dda Meqqran ad yettaḍsa kan, ma d Faḍma ad treggem, ad ternu ad tettruẓ leḥwal. Faḍma n Buknaf yeqqel n Bucnaf seg wasmi i tuɣ Dda Meqqran, seg tid-nni yettaggaden tisuqas n ddunit. Yewwet-itt lḥif almi i tt-yerra di rrif, xas yerfed lḥif talaba-ines, d acu kan ulac din lettkal. Teqqar-as ddunit d mleɣrur. Seg wasmi i d-tekker d tameẓyant nettat d taxeddamt. Efk-as tamurt ad ak-teǧǧ nnefs di lǧennet. Xas akken meẓẓiyet di lqedd, tabbuct teqqur, taɛrurt d lbur, mi ara tleḥḥu, teggar icerriqen snat imitrat. A s-tiniḍ anwa i tt-id-iḍefren s deffir. Rnu-yas yekmec wudem-is, a s-tiniḍ d titteffaḥt-nni i d-yeɣlin s lilindi. Mi ara tt-twaliḍ, a s-tiniḍ yeṭṭef-itt lxiq deg umegreḍ, neɣ am umcic-nni yeṭṭukkin. Faḍma Bucnaf tettṛebbi tiyuzaḍ. Tebna-yasen-d taxxamt dinna yakan deffir n ttberna, teznuzuy timellalin, teznuzuy iyuzaḍ. Di Lezzayer kamel, ulac tin iɛelfen iyuzaḍ am nettat. A s-telli aqamum-is, a s-tesmaray lalimu ɣer daxel. D aɛellef i ten-tɛellef. Mi d-tewweḍ imir tɛacurt neɣ Nnayer, a ten-id-tessekcam d iḥmayanen. D acu kan, tlul-d seddaw n yir itri. Teṭṭef-as cceḥna i ddunit, terna-yas-tt i Ṛebbi. D acu kan, cceḥna tameqqrant akk, ddnub ameqqran, iɛebba-t Dda Meqqran. Teḥsed-it dayen kan. Amek netta yezga yeḍsa? Nettat tugi ad terfed fell-as tagut. Kul ass d lmerḥum deg wul-is. Mi t-twala, ad s-tini: "Ɛni tettɛawad-d tyaziḍt iḍarren? Akka ara temmteḍ am rrebg-nni iweḥlen deg yiger. Ad k-yeǧǧ Ṛebbi seg ineggura, ur tenfiɛeḍ ula d amder i tewwurt. Ass kamel d iɣimi, ha, ass kamel d iɣimi, am iɛibi-nni i teǧǧa tmacint. Tettɛiceḍ si leḥram, ad temmteḍ di leḥram. Ur yi-tenfiɛeḍ, ur tessenfaɛeḍ. Yernu mi ara teqqimeḍ ɣer wučči a nna taɛdest, ad tesseblaɛeḍ am tnifift. Lḥeqq ara ččeɣ deg waggur, tsetteḍ-iyi-t deg yiwet n tiremt, a ssiɛqa ara k-issifgen." Meqqran Bucnaf ad yettaḍsa kan. Yiwwas imi d-tekcem, tenna-yas tmeṭṭut-agi-ines: "Hah, limer d azger i k-id-yefka Sidi Ṛebbi lɛalamin, ar d ad tnefɛeḍ lɛamma, xir ucekkaṛ-agi n rṣaṣ i yi-d-yeggran di tlemmast n tɣerɣert. Ass kamel kerfen ifassen-ik. Ruḥ kan ruḥ, ad k-yeǧǧ Ṛebbi d taḍsa i medden." Dda Meqqran ad yettaḍsa kan, ad as-yini: "Ɛlef-iyi am iyuzaḍ-agi-inem, neɣ am uɛejmi-agi i fi theddreḍ akka. Meqqar ad d-tawiḍ ssuma swayes ara telliḍ apulayi." Ad yerfed afus-is, ad as-yini: "Tifert-agi ad txedmeḍ yes la plateforme, Ma d aɛebbuḍ-agi-inu, Allah ibarek, ad txedmeḍ yes lqermud i upulayi-agi-inem. Nniɣ-awen, ḥaca akunṭerplaki i iferqen ttberna-agi n Dda Meqqran akked wanda i ttɛicen. Ikelyan ɣer zdat-nni sellen-d akk imenɣi-agi-nsen. Ad sen-tesleḍ, wa yettaḍsa, wa yekkat ɣef ṭṭabla, wayeḍ ijbed akersi, wayeḍ si teḍsa yerra-d akk ayen yeswa, iffeɣ-as-id lwiski seg wanzar. Ma d Faḍma Bucnaf ad trekkem kan. Ad s-teqqar: "Aha kan, ax-d-idder yemma-k asmi ara k-id-ṭṭfen ifassen-iw. Asmi ara yeqqers ucekkaṛ-agi-inek, kerfen ifassen-ik d iḍarren-ik, mi ara k-id-yeṭṭef sseɛd ɣer ɣur-i, ad ak-sḥefḍeɣ d acu i d taqbaylit." Meqqran Bucnaf ur yenḥar wara. Yeẓra meskud yella Ṛebbi, tella lbirra, ulac acu ara yagad. Yernu timital-ines, alamma teddigguti lmut akken ad t-tawit. Argaz ttawin-t d amedya, d lemtel. Win yebɣan ad yehder ɣef tezmert, ad d-yadder Meqqran Bucnaf. Ula d tilawin, mi ara ruḥent ad d-agment neɣ ad ruḥent ad d-zedment, ḥala ɣef Meqqran Bucnaf i f-iheddrent. Yiwwas tenna-yas Laytma-s i Zuhra: "Nna Faḍma, tameɣbunt meskint, ddiq yerna-yas Ṛebbi aɛejmi am winna ɣer wusu-ines, tidi, rriḥa n ccrab, nnefs-is yettriḥ. Amer meqqar i s-tefka twenza-s kra n weqcic neɣ kra n teqcict ad tessedhay iman-is yid-s. Ahat lxiq yettarra-t-id lḥiḍ deg uxxam-agi-ines. Ad d-tɛeddiḍ rrif n uxxam-ines, ad s-tesleḍ yettijriq." Tenna-yas-id Zuhra: "Ad tru ɣef twenza-m d sseɛd-im a taɛeggunt. Faḍma Bucnaf i tettru, nettat tesɛa abergaz deg uxxam. Sufla ahat d aɛejmi, ma swadda 10 yergazen deg-s. Ula d usu-nni yettekkes-as arumatiz. Selkan idderz-d wesser ad ittaẓ yečča-d tawwurt. Ddunit-ik yeǧǧa-tt la iserreḥ-d s tnak wiyaḍ tarbut. Ulayɣer tseḍlemeḍ zzman ay d-yegran d ccfayat kan, qellef ṣṣber i k-yeǧǧan. Wamagin temẓi-k tfut. Yiwwas Meqqran Bucnaf iwet-it ubeḥri, terkeb-it tawla, ičča-tt teḥma, iwwi-tt-id abrid di lqaɛa. Tga-yas tameṭṭut-ines usu dinna yakka deffir ukunṭerplaki-nni i iferqen ttberna d texxamt-agi ideg ttɛicen. Yernu d netta i yebɣan akken ad isel i wacu i heddren likelyan-ines. Yugi ad iruḥ ɣer sbiṭar, yugi, yugi, yugi. Akken meqqar xas deffir ad sen-d-yettarra sinna yakan. D acu kan ur yezmir ara ad isembiwel lejwareḥ-is, kerfen ifassen-is, ɛaben iḍarren-is, ḥaca taqerruyt-ines i yettḥerriken am bururu. I tazwara iɣil ssmana kan ad d-yuɣal rruḥ iḍarren-is. D acu kan tezzi-d ddurt, ifuk ccher, rnan-d sin wagguren, ameɣbun yeqqur usirem-is, yeqqim yeḍleq deg wusu, am uɛejmi-nni yettarjun ad sukken deg-s tafrut, yettargu umeɣbun ass kamel iḍ kamel ajenwi. Une fois par semaine, ad d-tenceḍ Faḍma Bucnaf rebɛa yergazen iǧehden, ad d-refden Dda Meqqran, ad t-id-sersen ɣer lqaɛa. Ad s-tqeɛɛed iceṭṭiḍen-ines, ad s-tɛiwed lidrat, di rebɛa yid-sen yernu s tmara i t-ttarran s iceṭṭiḍen. Xas akka ṭṭfen-t iceṭṭiḍen, Dda Meqqran udem-is yezga yeḍsa. D acu kan, abrid-agi d tiẓeṭ-nni tamerɣant. Yeqqel yettkukru, mi d-tekcem tmeṭṭut-is, ad tebdu leɛyaḍ d usuɣu, Dda Meqqran ad tekcem-it tergagit, am megrud-nni i ixedmen kra, yugad ad tewwet-it yemma-s.